ແຕ່ຜູ້ທີ່ບໍ່ ອັນນັ້ນ ຍັງບໍ່ມີງົບປະມານທີ່ຈະສ້າງເປັນເຮືອນກໍ່ໃຫຍ່ໆແບບນີ້ ເຂົາເຈົ້າກະ ໂອ້ໂຫ ອັນນີ້ຈະເປັນເລົ້າເຂົ້າ ນີ້ ສະແດງວ່າເຂົາໄປຮັບຈ້າງເບິດເນາະ. ໂອ້ ຕົວມັກໄດ້ບໍ່ຮັບຈ້າງ ຕົວມາທັງ ຕິງາມເມືອຮາໂນ້ຍ. ໂອ້ ໄປທີ່ນະຄອນຮາໂນ້ຍເລີຍ. 10 ລ້ານ. ໂອ້ ມັນຄືໃຊ້ 10 ລ້ານ. ບໍ່ນະ ສັບພະຄຸນຂອງມັນ ຢາປົວຕັ້ງຊົງ ແລະ ຢາປົວ ແຕ່ວ່າຮາກອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຊື້ຢູ່ນີ້ຫັ້ນ 70 ແຕ່ວ່າເຄືອໃບນີ້ເຂົາເຈົ້າຊື້ 80 ໄດ໋. ໂອເຄ ບ່າວຄົມ ລົງຣີວິວເສັ້ນທາງ ເຮົາໄປກ່ອນ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ກຳລັງຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມນະ. ກະສຳລັບ EP ນີ້ ກະຈະເປັນ EP ທີ່ເຮົາໄປທີ່ໝູ່ບ້ານຊົນນະບົດຫວຽດນາມນະທຸກຄົນ. ເປັນໝູ່ບ້ານລຶກລັບທີ່ຫ່າງຈາກເມືອງ ເຮົາໄປມື້ນີ້ສອງຄົນເດີທຸກຄົນເດີ ໄປກັບບ່າວຄົມພອກກະໂດ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກະເປີດຄລິບແຕ່ພຸ້ນນະ ເພິ່ນວ່າຊິລົງກ່ອນ ແລະ ລອງຫັດກາຍຍ່າງເອົານະທຸກຄົນ. ແລ້ວເຮົາກໍໄປກ່ອນ. ໝູ່ບ້ານນີ້ຈະເປັນໝູ່ບ້ານຊົນນະບົດຫວຽດນາມ ທີ່ເຂົາເຈົ້າຕັ້ງຢູ່ກັບປະມານນະ ຫ້າຄອບຄົວນະ. ຈະເປັນກຸ່ມຊົນເຜົ່າກະໂດໄດ໋ ເພາະວ່າກະໂດນີ້ຢູ່ຫວຽດນາມກໍມີ ຢູ່ລາວເຮົາກໍມີນະ ກໍໃຫຍ່ສຸດກໍຈະແມ່ນຢູ່ເມືອງສະໝ້ວຍນະ. ໂອ້ ເຫັນບໍ່ ເຈົ້າມານີ້ ເວລາເພິ່ນເຫັນແຂກເພິ່ນເຂົ້າໄປເຮືອນນີ້ ເພິ່ນຈະຮ້ອງໃສ່ນະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍສົງໄສວ່າແມ່ນໃຜນະ. ເບິ່ງ ຈະເຂົ້າໄປທັກທາຍເຈົ້າພາບເພິ່ນກ່ອນ. ເອົ້າ ບັນຊວນເອີຍ ເອົ້າ ບັນຊວນ ໂອ້ຍ ໂອ້ ນີ້ຈະເປັນເຈົ້າພາບເພິ່ນ ບັນຊວນ ບັນຊວນ ຕະມາ ຕະມາ ອາລິຄອນ ໂອ້ ໂອ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ຄືແຊະ ໂປຣີວິວວາງກີນະ ໂປຣີວິວນາ ນາງກີ ໂປກ້ອຍ ນາງກີໄປ ໂອເຄ ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດຈາກເຈົ້າພາບເພິ່ນກ່ອນເດີ ເອົາ. ນີ້ຈະເປັນຊົນນະບົດຫວຽດນາມເດີທຸກຄົນ ທີ່ເຂົາເຈົ້າຕັ້ງກັບປະມານຫ້າຄອບຄົວທີ່ຢູ່ ເຂົາເຈົ້າອາໄສຢູ່ຮ່ວມກັນນະ. ອັນນີ້ຈະເປັນຄອບຄົວໜຶ່ງ ນີ້ຄອບຄົວໜຶ່ງ ແລະ ຢູ່ພຸ້ນຄອບຄົວໜຶ່ງນະ. ປາໂທ້ນະທຸກຄົນ ດອກອັນນີ້ງາມອີ່ຫຼີ. ທີ່ເປັນດອກແດງໆ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າມັນດອກອີ່ຫຍັງ ມັນຄ້າຍໆກັບໃບກະຖິນ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນກະຖິນນະ ໂຕນີ້ມັນເປັນກົກໄມ້ທີ່ປະດັບປະດາຄວາມສວຍງາມຊື່ໆ. ເຮືອນກໍ່ທີ່ເພິ່ນກຳລັງສ້າງໃໝ່ນະ ແຕ່ຜູ້ທີ່ບໍ່ ອັນນັ້ນ ຍັງບໍ່ມີງົບປະມານທີ່ຈະສ້າງເປັນເຮືອນກໍ່ໃຫຍ່ໆແບບນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະບໍ່ມີໄມ້ໄດ໋ ບໍ່ມີໄມ້ແປ້ນທີ່ຈະ ເຮັດຝາແອ້ມ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະເຮັດສັງກະສີນີ້ແອ້ມໄວ້ແບບນີ້ນະ. ອັນນີ້ຈະເປັນໝູ່ບ້ານໃນຊົນນະບົດຫວຽດນາມກໍປະມານນີ້ນະ ບໍ່ຄືໝູ່ບ້ານທີ່ບ້ານເຮົານະ ເຂົາເຈົ້າສ່ວນນ້ອຍທີ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດສັງກະສີນີ້ ເຂົາເຈົ້າເຮັດສັງກະສີນີ້ຈະເປັນຮ້ານ ຈະເປັນເຮືອນທີ່ເຂົາເຈົ້າຕັ້ງຮ້ານຢູ່ເຂດບ້ານເຮົາ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້ານີ້ບໍ່ມີໄມ້ຄືບ້ານເຮົາ ຖ້າຜູ້ທີ່ຍັງບໍ່ມີງົບປະມານ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະເອົາສັງກະສີນີ້ມາແອ້ມໄວ້ນະ ຖ້າເມື່ອຊອກຫາເງິນໄດ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະເຮັດເປັນເຮືອນກໍ່ແບບນີ້ເລີຍນະທຸກຄົນ. ນະ ມູນຄ່ານີ້ກະ ຖ້າທຽບກັບມູນຄ່າທີ່ເຂົາເຈົ້າສ້າງເຮືອນທີ່ຂອບເຂດບ້ານເຮົາ ແລະ ຢູ່ນີ້ກະ ຢູ່ນີ້ຖືກກວ່າໄດ໋ລາຄານະທຸກຄົນ. ພາກເບື້ອງນັ້ນກໍຈະເປັນໄຮ່ສວນຂອງພີ່ນ້ອງໝົດ ຢູ່ເຂດນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະມີໜ້ອຍຄອບຄົວທີ່ເຂົາເຈົ້າຈະ ອັນນັ້ນ ເຮັດສວນໄຮ່ນະທຸກຄົນ ເຮັດໄຮ່ເຂົ້ານະ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າເຮັດໄຮ່ທີ່ ສວນທີ່ເຂົາເຈົ້າປູກຜົນລະໄມ້ ທີ່ສາມາດຂາຍອອກໄດ້ ຂາຍສົ່ງໄດ້ນະ ຫຼືຈະເປັນມັນຕົ້ນບໍ ຫຼືວ່າເຂົາເຈົ້າປູກຢາງພາລານະ ກໍຄືແບບນີ້ນະ ກໍຄືແບບນີ້ ຈະເປັນສິນຄ້າໜຶ່ງນະ ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ປູກເຂົ້າ ແຕ່ອັນນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນໝາກເຂືອ ເຂົາເຈົ້າປູກນະ ແຕ່ລາຄານີ້ຂ້ອນຂ້າງດີເດ້ ໝາກເຂືອນ້ອຍໆແບບນີ້ ທຸກຄົນ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ຖ້າເປັນພາສາເຮົາເອີ້ນວ່າອາກຶ່ງ ອາກຶ່ງຕັງຫັງ ນີ້ໝາກເຂືອນ້ຳ ແຕ່ໝາກເຂືອນີ້ຈະເປັນໝາກເຂືອທີ່ມີ ເປັນຢາເດ້ ສາມາດປິ່ນປົວພະຍາດນະ ເຫັນແລ້ວທຸກຄົນ ແລະ ນ້ຳຕົວເຂົາເຈົ້າໃສ່ນີ້ ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ໃສ່ນ້ຳຫ້ວຍນະ ໃນເຂດຂອງເຂົາເຈົ້ານີ້ ທຸກໝູ່ບ້ານເລີຍ ບໍ່ມີນ້ຳຫ້ວຍ ຈະເປັນນ້ຳທີ່ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ໄຟຟ້າ ຕ້ອງເຈາະເອົາ ແລະ ເວລາທີ່ຢາກໄດ້ເຂົາກໍຕ້ອງໃຊ້ໄຟຟ້ານະ ນີ້ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າເຈາະຢູ່ນີ້ກະມັນບໍ່ແພງ ບໍ່ຄືຢູ່ເຂດເຮົານະທຸກຄົນ ນີ້ ໂອ້ຍ ນີ້ ດຽວນີ້ຊາວບ້ານກະບາງຄອບຄົວເຂົາເຈົ້າກະໄປທຳງານນະ ບາງຄອບຄົວກະ ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າກະຍັງບໍ່ທັນກັບມາແຕ່ໄຮ່ ຫຼືວ່າໄປວຽກນະ ບາງຄອບຄົວເຂົາເຈົ້າກະໄປທຳງານ ໄປທຳງານທີ່ນະຄອນຫຼວງນະ ນີ້ ບໍ່ມີໃຜຢູ່ແຫຼະເຮືອນອັນນີ້ ໂອ້ ໄປ ເຂົາເຈົ້າໄປໝົດ ເຫັນບໍ່ເຮືອນຫັ້ນ ຖ້າຍັງບໍ່ມີແບບນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດແບບນີ້ນະ ໄມ້ກໍເປັນໄມ້ແບບນີ້ ຢູ່ນີ້ຊອກເຮືອນໄມ້ແປ້ນມັນຍາກ ແຕ່ທາງບ້ານເຮົານີ້ຊອກເຮືອນກໍ່ກໍຍາກຄືກັນນະ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າ ເມື່ອມີງົບປະມານ ເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດເຮືອນໄມ້ແປ້ນເລີຍນະ ເພາະວ່າເຮືອນກໍ່ມັນແພງເດ້ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ນີ້ຈະເປັນເຮືອນຄົວ ໄປ ບໍ່ມີໃຜຢູ່ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າ ອັນ ດັງ ໃສ່ຟືນຄືກັນໄດ໋ ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ໃສ່ຖ່ານທຸກຄົນເດ້ ນີ້ ຄືບ້ານເຮົາຄືກັນ ນີ້ ເຂົາເຈົ້າປູກ ບ່ອນໄວ້ຟືນຕ່າງຫາກເລີຍ ບໍ່ມີຖ່ານ ຢູ່ເຂດນີ້ນະ ນີ້ ເຂົາເຈົ້າຊອກຫາຟືນແລະມາໄວ້ຕ່າງຫາກນີ້ແຫຼະ ໂອ້ໂຫ ອັນນີ້ຈະເປັນເລົ້າເຂົ້າ ມີເຂົ້າຢູ່ ໂອ້ ເຂົ້າໜ້ອຍດຽວ ເຂົ້າໜ້ອຍດຽວ ຄອບຄົວນີ້ຈະມີເຮັດໄຮ່ເຂົ້າຢູ່ ນີ້ ອັນນີ້ກັບອັນນີ້ຈະເປັນຄອບຄົວໜຶ່ງ ແຕ່ຈະເປັນ ອັນນີ້ຈະເປັນເຮືອນຄົວ ນີ້ຈະເປັນເຮືອນເຂົາເຈົ້ານອນ ຫຼືວ່າເມື່ອມີແຂກຄົນມາຢ້ຽມຢາມ ເຂົາເຈົ້າກໍຕ້ອນຮັບອັນນີ້ ອັນນີ້ຄອບຄົວໜຶ່ງ ແລະນີ້ຄອບຄົວໜຶ່ງທີ່ເຂົາເຈົ້າຫາສ້າງໃໝ່ ບັນຊວນນະມາ ເອົາມາ ມາດຸງໃໝ່ ໂອ້ ໂດດຸງໃໝ່ ໂອ້ ເລີກດຸງເລີ ເຮີ້ຍ ໃຫຍ່ເລີຍນະ ແຊະ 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 ປະຕາຍນະ ແຊະແມ່ນ ໂອ້ ໂທ້ຍ ໂທ້ຍ ແຮ ອັນຍາ ອັບເດດພາບບັນຍາກາດ ບາຍ ໂອ້ ບັນຊວນເອີຍ ມັນຕະບໍ່ ອາຍ ອາຍຢືງບໍ່ ໂອ້ ແຈດ ດຸງເຈົ້າໂດປືດນະ ໂອ້ ຈະມາລິມມາຍະ ຈະໃຊ້ງົບປະມານ ໂດນບັກເລີຍນະບາດຄົນລຳແປງຄົນລຳ ໂອ້ ກວ່າ 200 ລ້ານນະ ຈະເປັນ 200 ລ້ານເງິນ ເງິນດົງເດ້ ໂອ້ ເວລາມີແຂກຄົນມານີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະປູສາດນະ ແລະ ອັນນັ້ນ ເອົານ້ຳກິນມາຕ້ອນຮັບນະ ນີ້ເດ້. Lima giờ đuổi cái mày lơm tạm rồi. Hả? Lima giờ đuổi mày lơm tạm đúng rồi. Mày lơm á? Có tông mày lơm, mày bắt đầu tạm như lima giờ đuổi. Tại mày tạm đi hỏi kìa. Hỏi, mà không đợi ba cái xe. 2 ເດືອນ. ໂອ້ ງົບປະລິມໃສ່ເນາະ ປະມານຈະແຊະ ແຊະມາ ແຊະຈະມູນຄ່າລວມ ເນາະ ຕັດກະ ແປກວ່າລຳຕຽວ ແປກວ່າລຳຕຽວ. ວ້າວ ຕະບົມ ຫຼື ງ່າຍ ວີສ້າງ ງ່າຍ ສ້າງ ສ້າງປະກອແຮ ສ້າງສວນ ປະກອແຮ. ໂອ້ ເອົາ ມູນຄ່າທີ່ເພິ່ນເຮັດທັງໝົດທັງມວນນີ້ ດຽວນີ້ຍັງບໍ່ສຳເລັດ 100 ເປີເຊັນໄດ໋ ແຕ່ເພິ່ນວ່າມູນຄ່ານີ້ເກືອບຈະຮອດ 300 ລ້ານແລ້ວ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຈະຈ້າງເປັນຊ່າງເດ້ ເພິ່ນບໍ່ເຮັດເອງ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ສຳເລັດ 100 ເປີເຊັນ. ໂອ້ ໂອ້ ລິມາ ລິມາເປີດຕ່ອຍກະ ເປີດຕ່ອຍ Tôi của tôi bốn mét. ຕ່ອຍແຕ່ກີ້ໂຕໂດຕະໂປນແມັດ Bốn mét mà tôi chích là số. ປ້າ Chích là số này. ກວ້າງນີ້ 7 ແມັດ ຍາວນີ້ອັນ 15 ແມັດເດ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ສຳພໍງົບປະມານຫຼາຍ. ທາງບ້ານເຮົານີ້ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ມີ ເວລາເຂົາເຈົ້າເຮັດເຮືອນ ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ເອົາອັນນັ້ນ ດິນຈີ່ນີ້ ເພາະວ່າມັນຍາກເດ້ ເວລາເຮົາໄປຊື້ເຄື່ອງຂອງມັນຍາກ ເຮົາອັນຕ້ອງໄປສັ່ງແຕ່ສາລະວັນບໍ ຫຼືວ່າໄປເອົາທີ່ປະເທດຫວຽດນາມບໍ. ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າຈະອັນນັ້ນ ຕີດິນບລັອກເອົານະ ເຂົາເຈົ້າກໍ່ເດ້. ອັນນີ້ຈະເປັນແພງກັບອັນດິນຈີ່ແຫຼະທຸກຄົນ. ມາກະເຊ ເຊງິນຢາດິນ ມາ ກູແຕນເດີ ແຕນເດີ ຕະເກງິນ 9000 9000 ຕະເກງິນວຽນ. ໂອ້ 9000 ກ້ອນ ພາສາຫວຽດນາມເອີ້ນວ່າ ຈີນງິນວຽນ. ຈີນງິນວຽນ 9000 ກ້ອນ. ກ້ອນນະ ກ້ອນເທົ່າໃດລະອັນນີ້? ໝົດວຽນໄມ້ງິນ ໝົດວຽນລາ ແປງິນ ໂຕໂປລະກວາລຳປະຈວນ ແປງິນ ໂຕໂປລະກວາລຳປະຈວນ. ໂອ້ໂຫ ໜ້າຈະປະມານ 10 ເຊັນໃດ໋ ໂຄນີ້ 20 10 ກວ້າງຍາວ 20 10 ນະ. ກ້ອນໜຶ່ງນີ້ 3700 705 ເນາະ. 705 ບໍ່ແມ່ນ 3700 ເງິນດົງ ໜ້າຈະເປັນພາສາ ເງິນກີບນີ້ຈະ 3000 ໃດ໋ ຖ້າທຽບເປັນເງິນກີບນະ 3000 ຕໍ່ກ້ອນ. ຖ້າເປັນເງິນບາດນີ້ໜ້າຈະເປັນ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເທົ່າໃດວະ ເພາະວ່າ ເຮົາບໍ່ເຄີຍມີເງິນບາດມາແລກເປັນເງິນອັນນະ ມາແລກເປັນເງິນອັນ ເງິນກີບນະ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍມີເງິນບາດເທື່ອ ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ວ່າເງິນບາດ ເຣດເງິນບາດກັບເງິນກີບເຂົາແລກເທົ່າໃດ. ໂອ້ໂຫ ເຊນະອັດຕະດຸງເນາະ ຈຳນວນຈັກຄົນຢູ່ໃນເຮືອນນີ້? ເຊນະງາຍອັດແບບ ລວມໄມ້ເງືອຍ ໂອເຄ ເຊນະ ອາຈານ. ໂອ້ຕ່ອໜັກຫົວເຈົ້າ ຂໍສຳພາດເຈົ້າພາບເພິ່ນກ່ອນ ຕິກອນນະ ໂອ້ ແປດເງືອຍ ແປດເງືອຍ ໂອ້ ແມ່ນ ຕາມເງືອຍ ຕາມເງືອຍທີ່ ແປດຄົນ ຕາມເງືອຍແປດຄົນທີ່ອາໄສຢູ່ໃນເຮືອນນີ້. ໂຕມາຍັງໄງ ໄງໂປ ໄງໂປ ໝູ່ແທ້ ໂອ້ ສະແດງວ່າເຂົາໄປຮັບຈ້າງເບິດເນາະ. ອໍ ໂຕມາໄງໂປ ຮັບຈ້າງ ໂຕມາທາງ ຕິ ເມືອງຮາໂນ້ຍ ໂອ້ ໄປທີ່ນະຄອນຮາໂນ້ຍເລີຍ ສ່ວນຫຼາຍນີ້ເຂົາເຈົ້າໄປທຳງານທີ່ຮາໂນ້ຍເລີຍ ເອົາ ວ່າ ເງິນເດືອນດີເນາະ ເງິນເດືອນນັ້ນ ປະກິໄຊ ປະກິໄຊ ໝູ່ກິໄຊ 10 ລ້ານ ໂອ້ ໝູ່ກິໄຊ 10 ລ້ານ ໝູ່ນະ ໝູ່ນະ ມາຍານບານນະ ວຽກອານາ ບານານິກ ໂອ້ ແບບຍາມ ຢູ່ຫວຽດນາມນີ້ມີວຽກຫຼາຍເລີຍ ແຕ່ເງິນເດືອນນີ້ກໍຈະດີໄດ໋ ສູງຢູ່ຄ້າຍຄືຝັ່ງໄທ ເນາະ ແມ່ນ ສ່ວນຫຼາຍຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ເຂົາເຈົ້າໄປທຳງານທີ່ຫວຽດໝົດນະ ສ່ວນຫຼາຍໄດ໋ ໂທດ ເລີຍໄປຫຍັງກວ່າໃຫ້ຈະໃຫ້ເບາະ ເອົາມັງເກ ໃຫ້ເບາະ ແຕ່ສາວຊ່ວຍດຶກໍໂປະຕະດໍໂປະ ປະເລື່ອງອາເລັກຄອນ ເຊີນເນາະ ອັນເປີດແທເລີຍ ເປີດຊົດຊ່ວຍ ອາມາເລີຍ ມັນອັດ ເຕະແຊ ເຕະແຊ ໂອ້ ທຳໄດ້ ນ້ຳໝາກພ້າວ ໂອ້ ລົດຊາດຫອມເລີຍທຸກຄົນ. ຕຸກເທົ່າໃດລະ ຊື້ອັນນີ້? 20000 20000 ເງິນດົງ ໂອ້ ເວົ້າລາວໄດ້ ເນາະ ໄດ້ເດ້ ເຄີຍໄປລາວແມ່ນບໍ່? ເຄີຍ ໂອ້ ສະແດງວ່າພາສາລາວຫັ້ນຮູ້ປະມານຈັກເປີເຊັນ? ເພິ່ນໄດ້ອັນນັ້ນ ເຮືອນນີ້ນະ ເພິ່ນຈະຂາຍໝາກເຂືອຢາວິເສດນີ້ໄດ້ທຸກຄົນ ປະມານ 30 ລ້ານ ເຂົາເຈົ້າຊື້ໂລ ໂລ 80 ບໍ່? ແປງ ລັງມົງກິນຫຼັງ ແປງ ໂອ້ ຕາກໃຫ້ມັນແຫ້ງ ມາເຣຍອັນມັນໄດ້ ໂອ້ ເຣຍບໍ່ ຊະເມື່ອຍ ຫາກ ບັກເລີຍ ແປງເມື່ອຍ ຮາກກໍຊື້ຕ່າງຫາກເນາະ ແລະ ເຄືອມັນກໍຊື້ຕ່າງຫາກ ໂອລາໃຫ້ເປຍແຍະ ໂອລາ ອາກາ ໂອລາ ກາ ມຶງກິດ ກິດບໍ່ ໄງບໍ່ ງາຈະໄໝ ມັນ ກໍມາແປຈື່ໂທ ໂອ້ ເຣ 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 ຊຣາ ເຣ ເກ ໂອ້ ເຣ ເຣ ເກ ເມ ຕະຍາກາ ມຶງ ຕ້ອງ ໂອ້ ສະແດງວ່າ ກູມາດອກ ແຊະຕະບ່ອນ ກູມາດອກ ບໍ່ປຶດປົວດອກ ໝໍຄົນຍາມວຍ ກະເບິ່ງນຳ ອາເກເບຍ ມາຂາຍບົນ ໂຊງຕຣີ ໂຊງຕຣີ ກັບກຸລັງ ມາແລ້ວໝູ່ມາ ມາເອົາເດີປູ ປືນໄປບ່ອນ ປືນເກບໍ່ກັບ ປືນກັບ ກາງາມອາແປເຈັດຕຣີ ສວນເປລັງມາ ສວນ ຄືກຸງເຕ ກຸງເຕ ແຮມມວນ ບໍລິສັດ ດອກ ບໍລິສັດຕະໂນລັງເວ ງາແຕ່ຕອກ ບໍລິສັດແຕ່ຕອກມາໃຫ້ກິວລະໃຫ້ ກໍງົງມັງມາງາເຈາະ ງາໂຣໃສ່ເຈາະ ອໍ ອໍ ໄອ້ກໍລຽກພະຕອບງາເຈາະ ເຈາະ ເລີຍ ບໍລິສັດ ມັນກໍມາແປເຈີເມເຕັງ ມາເມໄງອັນໜຶ່ງອອງເປາະເມໄງໄປຕໍ່ ບຽກເລີຍຍັງອັນນີ້ແມ່ນມວຍເກັບມາຕົວມັນໃຫ້ມວຍຕຣຽວ ໂອ້ ຕະເຮລອັນເລີຍ ເຮລເກັບກໍເກຕົລຮໍລ ມີຫອມໃຫ້ລະຕະ ໂອ້ ຢ່າເວັດມັນເກັບເຜົາລອຍໝອກເກ ໄປກັດ ກັດຊາ ອັນນີ້ຈະເປັນສັບພະຄຸນໝາກເຂືອນ້ອຍໆນີ້ນະທຸກຄົນ ເປັນໝາກເຂືອໜາມ ແມ່ນບໍ່ໄກວກິນນະເມືອງເຈົ້າ ແມ່ນແຕ່ຫຼັງໄປກິນດອກລະປາໄລ ເບິ່ງໝາກເຂືອນີ້ໄດ໋ ໝາກເຂືອນີ້ເປັນໝາກເຂືອທີ່ສາມາດປິ່ນປົວຕັບ ພະຍາດຕັບ ແລະ ປິ່ນປົວຕັງຊົງໄດ້ທຸກຄົນ ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ປາ ສັບພະຄຸນຂອງມັນ ຢາປົວຕັງຊົງ ແລະ ຢາປົວພະຍາດຕັບ ແລະ ອັນເວລາເຂົາເຈົ້າຊື້ນີ້ ອັນເຂົາເຈົ້າຊື້ຫັ້ນ ເຄືອຂອງມັນ ແລະ ໃບນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍຊື້ ແລະ ຮາກຂອງມັນ ເຂົາເຈົ້າຊື້ຕ່າງຫາກເດ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ປົນກັນ ແຕ່ວ່າຮາກອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຊື້ຢູ່ນີ້ຫັ້ນ 70 ແຕ່ວ່າເຄືອໃບນີ້ເຂົາເຈົ້າຊື້ 80 ເດ້ ແຕ່ວ່າຕາກໃຫ້ມັນແຫ້ງທຸກຄົນ ນີ້ລັກສະນະຂອງມັນນີ້ ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຈະເປັນດອກ ໝາກແດງໆແບບນີ້ນະ ໂຕນີ້ມັນສຸກແລ້ວນີ້ ທຸກຄົນ ປາໂທ້ ຂາຍດີຂະໜາດເລີຍ ໂອ້ໂຫ ນີ້ ຮອດພຸ້ນເລີຍນະ ກະບໍ່ຮອດເຮັກຕາ ບໍ່ຮອດເຮັກຕາທີ່ເຂົາເຈົ້າປູກນີ້ນະ ແຕ່ວ່າ ເພິ່ນວ່າຖ້າຍາມທີ່ລະດູອາກາດມັນດີນີ້ ເຂົາເຈົ້າເກັບກ່ຽວໄດ້ຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນ ນີ້ແຫຼະສິນຄ້າໃນເຂດຊົນນະບົດທີ່ ໜ້າຈໍຈໍງ່າຍເນາະ ເລີຍ ທຸກອັນ ປະ ອຽງຕົງ. ເອົາ ທຸກຄົນ ສຳລັບໝູ່ບ້ານຊົນນະບົດຫວຽດນາມໃນກຸ່ມນີ້ນະ ກະເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ເຮົາກະຈະເດີນທາງກັບນະ ກະມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງທີ່ເຮົາຈະໄດ້ເຫັນນະ ກະຄືໝູ່ບ້ານນີ້ຈະເປັນໝູ່ບ້ານຊົນນະບົດ ຫຼືວ່າໝູ່ບ້ານລຶກລັບທີ່ຫ່າງຈາກຕົວເມືອງນະ ແຕ່ວ່າການດຳເນີນຊີວິດຂອງເຂົາເຈົ້າກະ ເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດໄຮ່ນະ ເຮັດໄຮ່ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເຮັດສວນມະເຂືອທີ່ຈະເປັນສະໝຸນໄພປິ່ນປົວມະເຮັງຕັບ ແລະ ຕັ້ງຊົງນະທຸກຄົນ. ຖ້າຜູ້ໃດມີກະຕ້ອງເອົາໄວ້ນະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຊື້ກະແພງໃດ໋ ແລະ ເຮົາໄດ້ເຫັນໃນໝູ່ບ້ານ ຂອບເຂດຫວຽດນາມນີ້ ສ່ວນໜ້ອຍໄດ໋ທີ່ເຮົາໄດ້ເຫັນເຮືອນແປນ ເນື່ອງຈາກວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ມີໄມ້ນະ. ເວລາເຂົາເຈົ້າເຮັດເຮືອນນີ້ ເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດເຮືອນກໍ່ເລີຍເດ້ ຖ້າບໍ່ໄດ້ມີງົບປະມານ. ຖ້າບໍ່ນີ້ ເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດເຮືອນແບບນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າແອ້ມເປັນສັງກະສີນະ. ແຕ່ວ່າຖ້າທາງບ້ານເຮົານີ້ ຜູ້ທີ່ແອ້ມສັງກະສີນີ້ຈະເປັນເຮືອນທີ່ເຂົາເຈົ້າຕັ້ງຮ້ານໄດ໋. ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ມີໄມ້ແປນ ກໍເລີຍເຂົາເຈົ້າເຮັດແບບນີ້. ແຕ່ວ່າຖ້າຜູ້ທີ່ມີງົບປະມານແບບນີ້ ເຂົາເຈົ້າກະເຮັດເຮືອນກໍ່ເລີຍນະ. ເຮືອນກໍ່ນີ້ເພິ່ນວ່າກວ້າງນີ້ 7 ຍາວ 15 ແມັດນີ້ ດຽວນີ້ງົບປະມານທີ່ເພິ່ນໃຊ້ກະໜ້າຈະປະມານ 300 ແຫຼະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເງິນທີ່ເພິ່ນໄດ້ນີ້ກະ ອັນໜຶ່ງກະຈາກການຂາຍມະເຂືອ ມະເຂືອສະໝຸນໄພ ອັນທີສອງກະເປັນເງິນທີ່ເຂົາເຈົ້າໄປທຳງານທີ່ນະຄອນໂຮຈິມິນ ຫຼືວ່າໄຊກອນ ຫຼືຫຍັງຕ່າງໆປະມານນັ້ນ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າກະໄປທຳງານກໍສະດວກສະບາຍໄດ໋. ກໍຄືທາງຂອບເຂດເຮົາ ຫຼືວ່າບ້ານເຮົາ ກໍສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າກໍໄປທຳງານທີ່ປະເທດຫວຽດນາມທຸກຄົນ ເພາະວ່າເງິນກໍມັນ ເງິນເດືອນດີໄດ໋. ເອົາ ທຸກຄົນ ກໍສຳລັບ EP ນີ້ກໍເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ຖ້າຜູ້ໃດເປັນບົດຮຽນ ກໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງກໍເກັບເອົາໄວ້. ແຕ່ວ່າສິ່ງໃດທີ່ບໍ່ລະອອດລະອຽດ ກໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງກໍຍົກໂທດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພແບບນັ້ນນະທຸກຄົນ. ບໍ່ວ່າຄຳເວົ້າຄຳຈານະ ທີ່ບໍ່ສຸພາບ ຫຼືວ່າເວົ້າບໍ່ຖືກກັນ ຊ້ຳກັນ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆປະມານນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ກໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳກັນ ເພາະວ່າບາງຄຳກໍເຮົາກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈນະ. ໂອເຄ ໄປເຈີ EP ຕໍ່ໄປທຸກຄົນ ລາກ່ອນ ບາຍບາຍ.